السلام علیکم جی، میں تہاڈا اپنا اویس گھمن سیالکوٹی۔ الحمدللہ، میرے بڑے علاقہ دی نامور شخصیت، جنہاں دا بہت وڈا ناں، جناب محترم تنویر احمد تنویر صاحب، اج میرے غریب خانے تے تشریف لے کے آئے اور اپنے مبارک ہتھاں دے نال اپنی لکھی ہوئی کتاب مینوں دے رہے نیں۔ میں اوہناں دا ایہہ تحفہ قبول کرنا اور اللہ دی ذات تہانوں خوش رکھے، مالک تندرستی دے، صحت آلی زندگی دے۔ جناب تابِ سخن جی، ایہہ کتاب میں ایہناں کولوں ریسیو کرنا۔ جناب دا بہت شکریہ جی۔ اللہ دی ذات مزید تہانوں ترقیاں دے سر۔ بہت شکریہ۔ ساڈے واسطے فخر ہے جی، اسیں ایہہ کتاب اک ایسی شخصیت نوں دے رہے ہاں جیہڑی پڑھے گی وی تے اس توں جیہڑا نا فائدہ وی اٹھائے گی۔ ان شاء اللہ۔ تے ساڈا وی جیہڑا نا نام ہوئے گا ان شاء اللہ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ سر، تھینک یو سر، جزاک اللہ جی۔ ایہدے نال ہی میرے بڑے محترم جناب محترم آصف علوی صاحب، جو کسے تعارف دے محتاج نہیں ہے، پوری دنیا دے وچ وسن آلے پنجابی لوور اور کتاباں نال پیار کرن آلے، جدوں پنجابی دی خوبصورت کوئی بات، کوئی کتاب پڑھنا چاہندے نیں تے فیر اوہ آہندے نیں کہ علوی صاحب دی کتاب چغلیاں اسیں پڑھی۔ سو جناب محترم آصف علوی صاحب دا بہت زیادہ شکر گزار آں کہ ایہناں وی اپنا قیمتی ٹائم کڈھیا اور بندۂ ناچیز نوں اس قابل سمجھیا اور اپنا اوہ تحفہ، اپنی لکھی ہوئی کتاب چغلیاں مینوں دے رہے نیں۔ جناب، میں ضرور ایہنوں پڑھاں گا اور یقیناً پڑھ کے مینوں اچھا لگے گا، کیونکہ ایہدا ٹائٹل بڑا اچھا ہے۔ جناب، تہاڈا بہت زیادہ شکریہ جی، تھینک یو سر، جزاک اللہ۔ میں بڑا شکر گزار ہاں کہ ماشاءاللہ ساڈے سیالکوٹ دے وچ، بلکہ دوسریاں اضلاع دے وچ وی، بلکہ پنجاب لیول دے اتے میرے بڑے محترم، میرے بڑے محسن جناب محترم ایوب صابر صاحب نے ساڈے سیالکوٹ دا نام روشن کیتا، پنجاب دا نام روشن کیتا۔ علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ دے شاگرد، یعنی کہ ایہہ اوہناں نوں اپنا استاد، روحانی پیشوا سمجھدے نیں۔ اور جناب نے اپنیاں بڑیاں محبتاں دے نال مینوں نوازیا اور اوہ جیہڑی کتاب سی، اوہ آؤندیاں آؤندیاں ایہناں کولوں کسے ہور دوست نے زبردستی کھچ کے لے لئی کہ اویس نوں کتاب بعد چ دے دیو، پہلاں مینوں دے جاؤ۔ سو جناب ایوب صابر صاحب، تسیں کیہڑی کتاب مینوں دینا چاہ رہے سو؟ آنگن کی خوشبو۔ آنگن کی خوشبو، جناب ایوب صابر صاحب دی لکھی ہوئی کتاب، اوہ ان شاء اللہ عنقریب مینوں دے دیو گے نا؟ ان شاء اللہ۔ اوہ کتاب مینوں ملے گی ضرور، میں سٹڈی کراں گا اور اوہدے جناب جیہڑے الفاظ نیں، گاہے بگاہے اپنی ویڈیوز دے وچ تہاڈی خدمت وی پیش کردا رہاں گا۔ میں فیر اک واری شکر گزار آں اپنے محترم، اپنے محسن مہماناں دا کہ جنہاں نے مینوں بندۂ ناچیز نوں اس قابل سمجھیا اور اینیاں محبتاں دے نال نوازیا۔ سر ایوب صابر صاحب، تہاڈیاں محبتاں دا بہت زیادہ شکریہ۔ تنویر احمد بٹ صاحب، تہاڈا بہت زیادہ شکریہ۔ جناب علوی صاحب، تہاڈیاں جناب نیکیاں، نوازش، مہربانی۔ سر، تہاڈا بہت زیادہ شکریہ، تہاڈیاں محبتاں ان شاء اللہ مردے دم تک یاد رہن گیاں۔ سو ویکھن آلیاں ساریاں نوں میرا آخر دے اتے ایہہ پیغام ہے کہ محبتاں ونڈو، محبتاں سمیٹو، نفرتاں مٹا کے، آپس دے وچ دوریاں ختم کر کے تے اک دوجے دے نیڑے نیڑے ہووو۔ اللہ دی ذات تہانوں خوش رکھے، جیویں اسیں اک دوجے دے نیڑے نیڑے آں۔ سو ان شاء اللہ ملنے آں اک نویں ویڈیو دے نال۔ دعاواں چ یاد رکھیو۔ اللہ سوہنے دے حوالے۔ مینوں اجازت دیو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔